Shóngshàì we nv̀m vchv̀ngrì shvngbe svng pàmvrà wa mvyø̄ìe. Dèyaq gø gvray mòngkà tálv́m wàí mvshǿl ang tvrà nø mvrézà nøt vtv̄ng wa kà íe. Mvrézà nøt wa we yalòng gvzá vchvk we tiqkà gø íe. Mati 12 tut 7 ziq, 9 tut 13 ziq, Hoshe 6 tut 6 ziq taq shø̀ nò we mòngkàrì íe. Kàngpè Yesu Kristuí shvngøt we gvray mòngkà vtv̄ng kàciq tiqkà íe. Ngà nø shvt núngpà mvdv̀mø mvrézà nøt lòng mv̀ng shóngshø̀nge wa we yakà ang mvshǿl namaqí èshánøngpà í nìnø mvrà màvl vsvng kaq namaqí kà mèrvtnøngni we íe wae. Yesu Palestin móng dàn taq vl dvgvp Israel kèní Yuda vsvng rìò noqngø̀m bv̀nlì shølshú taq dvzaqshì we Parisherìí nø kàngpè Yesu Kristu kaq svng vtùò nø ang svng pv̀n vrv̀m taq cip láò nø cè yà ngà we, mvrà lá yà ngà we v̄le. Parisherì yarì nø angmaq vdálv́m, angmaq lúnshìlv́m wawa dvda mò nø memàrì, dvrvt dvròrì dvshà we vsvngrì nø shvnip shvna lò we bv̀nlì wà yà ngà. Vyà we mvdøng mvman kà shø̀n we vsvngrì kaq shvdǿm shvngøtlv́m tvlē nø céshì nø mvrà láò we wawa dvzaq dvkv́ngshì yà ngì. Tiqdv́ng vsvngrì kaq dvsházā we nøt mvré mvkok nøt màvl. Angmaqí memàrì svng lìná mò we, jùmá mò we, vmuqmá mò we, vjú rø tnò dvgvp gø vsvngí shvring dvzv́rshì mvyǿ we nøt kèní pòní pòní vjú rø tnò tvrà gá tuq rvgaq bèlaq yvnggúngrì gwāshì shvripshì nø vjú røt dvpéshì yà ngì we v̄le. Vsvng kaq rvnuq má mò nø gvzá døngman ra dø dvtanshì yà ngì. Inìgø angmaq nøt mvcø̀n pvlàcè nø gvray kèní vrúm vcar we vsvngrì íe wa nø kàngpè Yesuí angmaq svng shø̀n yà ngà. Mati 12 tut 9 ciq kèní 14 ciq vdóng taqø Yesuí nárni taq noqngø̀m chø̀m yv́ngø wur tiqpā dvciq nø dvshà we vsvng tiq gǿ svng vhøm bǿà nø dvbānaòe. Yalòng nø nárni íe. Wekvt Parisherìí nø Yesu svng mvwv́mshì ngōshì we nø tní ang svng shvmv́nglv́m, ang svng shvtlv́m gvcvt vjø̄ nò høqshaq dvgoqnøt svng dvgoqnøt vl yà ngì. Werì kaq svng kàngpè Yesuí dǿm bǿà nø weyv́ng kèní ang yilshìá mì wae. Vkàngpè Yesu nø rvgaq tø̀mò mvrà vl vsvng záyv̀ng ziqyv̀ng vhǿ mò vsvng cáng Sataní dvshá dvki wàò vsvngrì kaq shvlut shvlànglv́m dvpv́n dvshá kv̄mshì nø cv́ngzàcè góng shvléshì daqì we íe. Luka 4 tut 18 ciq kèní 20 ciq taq shø̀ nò we íe. Betani mvrìng taq ang gvzá shóngshì we Lazaru gvchàngré cè pè gø shìá mì mèpvng vbìni bìyaq dvgv̀m vdóngø kømaqmà mèpvng dvgv̀m lóngdùng poq dvzá rò nø dvzun yà ngà. Vrǿng làshv̀ng cúnshì nø zuná mì nø gvzá dvbù we gvray dvgùng shvri ngò we vl yà ngì. Yesu nø gvray íe, gønshaq angkàng pè íe wa lòng dvta nò we, chv́ngkàng pè íe wa lòng dvta nò we angmaqí mvdǿm yà ngò. Yadø vkàng Yesu nø mvrézà nø dvsházà nøt vl nø vsvng kaq dvsházà we døngjá rí dvbvnglv́m chv́nglv́m dì daqì pè íe. Vrá Luka 17 tut 11 kèní 19 ciq kàngpè Yesu nø Samaria rvgaq gø Galile rvgaq dang tvríshì nø tvrà di ke, mvnggvng vnaí zā we dvshá dvré vhǿ mò we vsvng tiqcé pè vhøm bǿà. Wekvt angmaq svng angmaq vkiq nø røtshìe. Angmaq svng dvsházālv́m vkiq nø røtshì dvgv̄m angmaq nø kàngpè Yesu tvrà táshaq vsháshaq í rvtnø røtshàì kvt nø, kadø ínìgø dèban daqìe wa nø vlǿmshì yà ngì. Wekvt kàngpèí angmaq tiqcé pè mvnggvng vna gvp we vsvng rì svng a lò we tiqkà v̄le. Shvrúshúrì yv́ng svng èdìnøng nø namaq góng dètanshìv́mnøng wa nø yakà wa shø̀ nòe. Wekvt angmaq svng nø wàrí zø̀mò wegø màvl, angpv̀npv̀n wò wegø màvl, wedvkà tiqkàí wa wa angmaq svng vl bǿà kvt, angmaq lvngà nø wetiqcé pè nø wedø tánshìlv́m dí mv̄nshì ke tvrà tvrà di dvgvp mvnggvng vnarì nø angmaq góng kèní shø̀rshvng bàná mì ban mv̄nshì nø vrǿng làshv̀ng mv́ngshì we góng í yà yà ngà. Mvnggvng vnaí za we vsvng rì nø shìngsharì zø mv̄nshì nø dvshá dvré zigúng mè shvmǿrìí porkéò nø gvzá v́l dvshà we vnazø̀nrì tiqpv̀n íe. Svra wø̀nrìí gø dvban mvlún yà ngò. Wedø mvnggvng gvpmvm we tiq gǿ nø gwashìlv́m bèlaq rì gø vrǿng gwashì mvdaq mvlúnshì, gwashì gø màdvzá rò we tiqpv̀n íe. Yalòng nø vnazø̀nrì gvbá vl we vsvng íe wa nø mvshv́l shálv́m rvtnø í yà ngì. Wervt angmaq bèlaq rì gwálv́m laqtun rì gø bǿnbǿn vlú anghanhan í yàò nø dvtiq nø dòngciq tvt we íe. Vrá angmaq góng gø angmaq bèlaq gø gvzá vngà nø pǿnnv́m gø rvzaq we nǿmshì ra we tiqpv̀n vna yoga gvbá í yà ngì. Vrá wegǿ nø angpè angmè nvng angnvm angchv̀ngrì nvng kadv́ngte v́l mvyǿ tiqdø v́l mvyǿ tiqdø v́m mvyǿ nìgø mvlúnshì. Pàwálv́m ang nø mvnggvng vsvng kaq vcíl ra we gvp ra we mvnggvng vna í rvtnø vdè chø̀m kèní vní vshø̀m palung tiqming mvdv̀m vrúm we vsar we zømwv̀ng yv́ng bv̀nghǿ dvzi rvgaq lóngbuq rvgaq v́l rà we í yà ngì. Mvrìng kèní vdòngø v́l mvlúnshì v̄llv́m dvrá gø màvl wedø gvzá dvshà we vna yoga zø̀nlìí pumkéò we svngrì í yà ngì. Kàng Yesuí yarì svng vrǿng làshv̀ng dvbana yà ngà. Vsvng ínìgø vsvng zìdvng màhà ngò nø shìlv́m wà í yà ngì. V́mpà gø angmaq chø̀m kèní tiq gǿí wegǿ vl we rvgaq svng yv́ng svng di nø sháàòe. Wekvt v́mpà èlushìé, yayv́ng gvlò lé wa nø dvtáò nø vkiq mvri nò nø v́mpà sháò gǿ lom mèpvng wa ang nø v́mlv́m gø gv́lāò yv́ng kèní lushì we í yà ngì. Vdè vsvng nvng mv̀rshv̀m vhøm mvlúnshì we lvpat í yà ngì. Yadø í we vsvngrì kaq mvréò we nø Vkàng Yesu Gvray tiq pè wa í yà ngì. Welòng padø tiqdvchá mvrézā màshvla dø íshà we nv́mtuqtuq mvrà dv̀n vdeqì nø Gvrayí gàn svmi dvgø̀ò we cáng Satan pè dvpvt dvgø̀ò we vyá we zè í we mvdøng mvman kàrvtut shúrì svng kàngélv́m wv́rlv́m wò lòng taq gurlv́m wa íshà we cv́ngzà wàngcè kaq mvré mvkok nøt dvsházā we nøt nøtshøp dvdí nøt kèní Vpè Gvrayí Vkàng Yesu svng mvrà mvvl pè mvrà mvsháò pè nø mvrà vl pè dø ang svng nø dvdu nò nø vdi mò we shaq nò we dvshá dvré dvkiò we wurgáng tø̀ng taq vngvt cāngcāng wa dù ngò nø shv̀mshií vtaqò we mvngjøngí yaqò we vgō taq nø ang joy vlishì we shv̀m zvtshaq í we bv̀nghǿ vmō shv̀mbv̀ngrì cø̀mrìrì zaq nò we vmō shvmōò nø shvwi nø jeje vyv́ng vshor nø Kàngpè Yesu Kristu nø dvshá dvré shaq dvt høq yadø dvshà we vhǿ mò nø nøngmaq svng èchv́ng yv̀ngshà yadø vhǿm yà ngà. Yalòng nø dèni mònggàng vsvng í dv́ngte shvngbe tvlē ang mvré mvkok dvdí nøt kèní èchv́ng daqshà we Gvray shóng nøt dvsházā nøt íe. Yalòng svng gvzá vpǿ nø ang jejú svng shvring ràe ang svng noq ràe. Walòng laq mànáì vyv́ng na ròe pamvra.